Kin péng hák ꞌmá đón khảu láng ꞌsướng sáo ꞌnọi. Cơn đé ꞌnhính ơi, pi hák au mốc hỏi, lo ꞌva chứ ꞌvạy ải tản té hưng té đó. Hưng lai bên băng căn, ngắm mát thong pó, ꞌnhính đó pi khảu đảy pay pó đả cứ nong hẻo, khái ꞌnị phế đảy tản chả ꞌvạy té đó. Hẳn ꞌmá ải ꞌchí sai ꞌquám tản, đom péng ꞌvạy bôn ꞌnị ꞌnớ ꞌnê nong nả, ải ơi, sai sương ải à. Ơi, ꞌmí ꞌnị à đả, lo nong ơi, ải chăn tây cày nong ơi. Ôi, ô, ꞌchu ꞌmự ꞌtẹ ải hák sắp hả péng ꞌnớ ꞌnê nong nả, ải ơi, ꞌchu bến ꞌtẹ ải hák cứ sáo péng thong dao. ꞌVa băng đả, lo ꞌva hưng ꞌmự hák tô bón chả, cơn đé ꞌnhính ơi, bun pắn pi ꞌnọ. ꞌSịa ꞌto đôi song ꞌháu đó lắc căn, bók ꞌteo thong đảy ꞌsịn đó hôm ꞌhịnh đả, đông ꞌmạy bók phó hên péng cai ꞌna. Hẳn ꞌva đôi song ꞌháu háng căn, ngắm bón thong pó té đó đả, ải ơi, pi ꞌchí pay đả bók ꞌmạy. Lo ꞌva ꞌmứng ꞌva ꞌchí sắng ải pay, ꞌnhính ꞌnớ ꞌquá nong đả, ải ơi, sai sương ải à. Ê, ꞌí pay đả, pi ꞌchu ꞌnhính tô khôm bón ꞌmá đeo đó. Ôi, ô, ꞌmự cơn ꞌtẹ phôn ꞌmưn ꞌtẹ ải ꞌcọ bók bón ꞌnê nong nả, ải ơi, phôn nao ải bók dản. ꞌVa đảy ꞌmá tản tó lả sing nong bók tô bón săng, ꞌhí ꞌnê ꞌchu ꞌnê bun pắn pi ꞌnọ. Hák ꞌva đun đăng ꞌmá đó ꞌmí đảy ꞌquám chiêu phá cơn ꞌnê nong nả, ải ơi, ꞌnhính ꞌva ꞌsướng báu khay kin sing ꞌnhớt lả, lả ꞌnọi théng ꞌnọi. Lo ꞌva ꞌnhắng ꞌchiến ꞌquám hả ải cơn đé hák ꞌchu ơi bun pắn pi ꞌnọ. Ăn ba em sing ơi, ꞌmứng hák chang pay siam, lo đảy đuống đả, tó cơn đé hák siam so đả. Lo ꞌva théng ꞌnọng, lo ꞌnhắng phák ꞌquám tơng ải cơn đé hun pắn hák. Ơi, ꞌnọng ꞌcọ báu khốp páp pên, pay ꞌliến păn tu cốn keng. Ơi, ꞌnhính ꞌna ꞌnọng. Ô, ải ꞌtẹ hên su phá pay ꞌchoi lom đôm, ꞌtẹ lo ꞌnọng ơi, phá pay ꞌchoi liu điên. Lôm ꞌhịnh dả quay ꞌmạy ꞌnhính hák sáng, khi pay cơn đé hák ꞌchu ơi bun pắn pi ꞌnọ. Hẳn ba đôm quay đó pắt tu ải ꞌnhính tháng đeo đi đả, lo ải à, hên tó tháng cắm phải dễ ải ꞌnhính hák song đung ꞌtẹ đó. ꞌMá ꞌmen ꞌquám khôm ꞌnọng, sing péng cu săng ꞌnớ ꞌnê nong nả, ải ơi, sai sương ải à. Ê, báu ꞌmí quan đả. Lo ꞌnọng ơi, pá sia đảy ꞌsứa cơn đé ải ꞌnọng. Ô, ꞌmự cơn báu ꞌmá kin sing ꞌnhớt lả, lả ꞌnọi em théng ꞌnị ꞌnhắng sắng ꞌquám hả. ꞌTẹ lo ꞌvới chả ꞌquám tản, lo ꞌva lom đôm pay póng, ꞌtẹ lo khét song điên ꞌsớ lả bua ꞌnị, ải ꞌcọ pay vắng táng ꞌmáng tơn yên. Ải ꞌnhắng ꞌva ꞌchiến ꞌquám hảư em saư ꞌmá póng ꞌnớ ꞌnê nong nả, ải à, sai sương ải ơi. Ê, ꞌchính ꞌtẹ lăng. ꞌNọng ơi, kẻ saư ơi, ꞌnọng ꞌhụ ꞌchu khót ꞌquám bản ꞌnẹn ơi, ải ơi. Ôi, ô, ꞌchớ ꞌnặn ꞌtẹ ꞌmắn ꞌcọ ꞌva lai eng bua ꞌchoi ꞌnắm ꞌtẹo ꞌnọng ꞌsịn đé ꞌnọng ải ơi, ꞌmắn ꞌcọ ꞌva ꞌmá póng lả. Lo ꞌva théng ꞌnọng ꞌmự ứn ꞌnhắng ꞌchí bắt tay pay ꞌmứ ꞌsịn đó. Hák ꞌva ꞌnọng ải ơi, ăn em théng hák ꞌmá kê chiên hảư, lai ꞌluống ꞌchu khót, báu khay ꞌva ꞌmí tiếp ꞌmới, khay ꞌnị ải ꞌnhắng ꞌchí póng dam péng ꞌsịn ꞌquá. ꞌTạu ꞌva ꞌmự ꞌnặn ꞌtẹ ải báu đảy thỏng ꞌtẹ lo ꞌcốn ꞌchạ ꞌnới ta hả đảy hả ải ới. Báu đảy thỏng ꞌmự ꞌnặn ꞌmự ꞌnặn ta ꞌnị ꞌnớ ꞌtố ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, ô, ải báu ꞌmá đương lai ꞌtẹ ꞌnạp pay ꞌcọ ꞌchí pứt hên nả ꞌtẹ lo ꞌnhính ới, ải ꞌmá dăm lả lo ꞌva sing ꞌnọng đan lo ꞌtẹ bản ꞌchí hua ải ꞌnọ. ꞌChu ới, ꞌvun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng ꞌchớ đaư khen ải báu ꞌlính suốn dăm ꞌnọng ꞌsịn đé hả, ꞌhọ bứa khảu ꞌchu ꞌmự lo ꞌpa nẳng ꞌhướn điêu ꞌchí ꞌva hín ꞌnê chom ꞌchạ ải ới. Ải ꞌmá dăm đa, ꞌcọ ꞌnọng ꞌtông páu pay ꞌcọ ꞌnị ải ới, ꞌmứng ꞌnặn ꞌnọng. Hả ꞌva ải ꞌtẹ ꞌkhạy ꞌnị ꞌmá ꞌpo ꞌpéng nẳng cang so ꞌló, ải ꞌcọ ꞌva ꞌchí sop pay ꞌpéng ꞌtẹ lo ꞌnọng ới, ꞌmá ꞌpo ꞌpéng nẳng cang ꞌtáng ꞌchí sop pay sing ꞌnọng cón ꞌnớ ꞌpi pay lả, sing ꞌnọng ꞌchí đảy phái chết ta lai pay lo. Ăn ꞌva ải ꞌló ꞌlứp ca hí ꞌlứp ꞌlẹo hả ꞌchí đảy chón pay ꞌló ꞌnê ꞌnọng hả ới ta đảy ải ới. Ải ꞌsướng đa, ꞌnọng hên tô ꞌvắn pay ꞌmá đé tô đé ꞌnọng. Ôi ô, đon ca hí đon phắng cú dăm ꞌdội pay lo ꞌnhính ới, chắc ꞌchí síp ꞌvọi hỏng cang lo ꞌchí đảy pay lom ꞌpéng cai lo. Hẳn ꞌva ải pay hí ꞌpéng ꞌnọ ꞌnhí mom ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng đa ải ꞌnớ, ꞌpi pay lả sing ꞌnọng ꞌnhá tô ꞌvắn săng lăng đun ꞌmá ꞌchí ꞌchạ tản đun đăng ꞌsướng cáu ꞌló ꞌnê ꞌnọng đa ải ới, ꞌcốn sương hả ải ới. Hên ꞌtẹ đa, đon ꞌnọng ới, ꞌcốn sương ꞌnọng ới. ꞌCoi dú đi ꞌnớ ꞌnội ꞌnộc iêng lo ải ꞌnớ, ꞌcoi dú siêng săng mú ta ꞌvến hả ải hên lo ꞌva hính đương ꞌchu ꞌmự ꞌsịn ꞌnớ, lăng hính eng choi ꞌmáng hả ải báu theo dõi hên đương ꞌsịn đó. Ăn ꞌva quay video phát khửn ꞌnớ văng lom đi á ꞌsịn đó, ꞌpi ꞌcọ hả theo dõi lả lo ꞌva ꞌchu ꞌmự tít sáư hua ꞌmự ꞌtẹ đó. Uôn ꞌpá ải pay ꞌchoi đú đom bản é đảy ꞌnớ, ꞌva ꞌmí ꞌnghị nhơn căm phải ꞌnị ꞌnhắng ꞌcoi khé ải ꞌva ꞌsịn lo hua đao ải ới. Hên ꞌtẹ đa, ꞌnọng ới, ꞌcốn sương ꞌnọng ới. Ôi ô, ꞌmự ꞌnhắng ꞌcoi khé ải ꞌva ꞌmá quay nẳng đú sao em seng ꞌchu cáu é ꞌnớ, ꞌva sao đảy ꞌnị nhơn máư nẳng ꞌkhạy ꞌnị ꞌcoi khé em seng. Hua chaư ók phủ ꞌló hả é thửng tôm ꞌcọ hả hỏi ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng đa ải ới, ꞌcốn sương ải ới. Báu ꞌmí quan đa, đon ꞌnọng ới, ꞌpá siác em ꞌnhính đó ꞌquá. Ôi ô, ꞌnọng ꞌhặc đa ꞌcốn chăn sa lai ải ới, sai ta ải thứ uôn to đen phiêu tay. Ải ꞌmặc hính lả sing ꞌnọng ꞌmặc ꞌquá cai ꞌsứa đaư lo ꞌcốn chăn ới, hả ꞌva ải ꞌchí sop pay uôn đa su ꞌhướn pay dao. ꞌNọng dú căm phải ꞌnị ꞌnhắng ꞌcoi ngắm hả ải hính ꞌnớ ꞌnê, ꞌchu hả ta hả đảy ải ới. Ê, ꞌchu ꞌmự ꞌnọng đa, ꞌmứng ꞌcọ ta hỏi hên dóm ꞌpo ꞌmứng ꞌnớ ꞌnị ải chăn ới ꞌnọ. Ô, tốp pay lai ꞌmự đông ꞌchí báu hên nả ꞌmá lo ꞌnhính ꞌnhá ꞌnhính ới, ꞌnghị nhơn em sa ꞌnhắng lăng thả dú nẳng lo ꞌkhạy ꞌnị ꞌchí ꞌchạ khót ꞌquám sương hí ꞌnọ, hả ꞌva ꞌquám lả ꞌchí siêng ꞌchạ ꞌnọng ꞌpéng phủ ꞌtố sứp ꞌtẹ đó. Tỉnh sa lả sing ꞌnọng ꞌmứng ꞌtố sứp thim ꞌtén hí ꞌnị ꞌchu chăn ới ta đảy hả ải ới. Lả sing ꞌnọng khăn ꞌtọp ꞌnéo đảy ꞌmứng đé ꞌchọ đé pà đảy ꞌnhính ꞌna ꞌnọng. Tôi ꞌnị ꞌnặn. Thì đâu nên, thì hạ ba đâu. Cứ ꞌna. Hẳn ꞌnị ꞌna đà, ꞌnọng ải chăn pà đảy ꞌnhính ơ. ꞌCốn chaư đảy ngắm ꞌpéng tưng ꞌnọng ꞌmá đo đà, ải ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. À, ôi, ꞌmự ꞌnị ꞌtẹ hên pà đảy ꞌhôn đo rúm hảư. ꞌMá cai điêu đo ải ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌna ꞌnọng. ꞌNọng ꞌpéng ꞌcọ hên bươn hảy đo mốc báu ꞌmơi. Khong ơi. Hên bươn hảy mứt ꞌmá bươn sảu. Báu ꞌmen ꞌnọng ꞌpi ꞌchọ ải dú ꞌtáng cai, ꞌnhính đắc ꞌquá chaư điêu ꞌnhính ơ. Sơi, sơi, sín ꞌtẹ đo đà, là ải ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. À, ôi, ải ơi, dản ꞌmá sưn ꞌnọng ꞌpéng ꞌmá cai, ꞌcọ ꞌcốn hên teng. ꞌMá bớng ẻng uôn ꞌnọng đăng, đăng song đé hên sín ꞌquá ꞌchọ ết chaư điêu ꞌnhính ơi ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌnhính ꞌnăng quay au đảy, đảy ꞌcốn khửn song ꞌcơn đê. Báu ꞌmen quay póng nảu, ꞌminh ꞌchọ ꞌchọ cau ải seng ꞌnớ đo ải ơ. ꞌMen đo đà, ải ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. À, ôi, ꞌnọng ꞌpéng pá chaư bang, ꞌpi ải ꞌnăng ꞌhụ đo ꞌquá. Báu ꞌchư kiẻo ꞌpi ꞌchọ ꞌmá bớng dăm ꞌnhính ꞌquán ꞌchọ ết chaư điêu ꞌnhính ơi ꞌnọng. ꞌVa báu ꞌmí ꞌchọ ꞌtáng đá ꞌcạn, ải ꞌcọ báu ꞌmá đé ải chăn ơi, ꞌva báu ꞌmí ꞌchọ ꞌtáng cai ꞌpi ải báu tảu. Ải ꞌcọ tảu dăm bản ꞌtáng pay ꞌná đon, đon ꞌnê hua chaư ꞌnhính ơ. Khua ꞌva ꞌnê đa, ải ơi, ꞌpưa ết tưng ꞌpéng sáo hả, sáp ꞌnắm thong dao hín ꞌmắn ꞌnê. Ôi, báu ꞌchư ải ꞌcọ đaư khăn ca sa, cứ ꞌhướn ꞌmá tăm. Báu ꞌchư ải ꞌchí ꞌmá kê bản ꞌnhính sính ꞌnọng ꞌpắn ꞌcọ đaư ꞌquá kiẻo. ꞌPi ꞌnới ải dú ꞌtáng cai ꞌnhính ơ. Hẳn ꞌva ải ết tưng ꞌpéng ꞌcọ ngắm hả, sáo đú đom bản, ꞌmá đo ꞌnê ꞌnọng đà ải ꞌquá. Ôi, báu ꞌchư ải ꞌcọ đo kin khảu. ꞌNa ải ơi, ꞌmứng đo ꞌchí ngắm ꞌmá pà, ꞌcốn ải à ꞌmứng ꞌna. Báu ꞌchư ải ꞌcọ ꞌhôm pá ꞌchí ꞌchư hả ꞌnọng. Báu ꞌchư ải ꞌchí ꞌchư hả đa, sính ꞌnọng phủ. Cúi ꞌcốn sương hăng ꞌquá ải ơ. Ết tưng ꞌpéng sáo hả, lính xuân thong dao, máư ꞌnê ải ꞌna ꞌnọng. Ôi, ꞌva đan ꞌhặc ꞌpéng ꞌtẹ ải ꞌchí pay dăm, hảư ꞌhướn ꞌtưng dao đo ꞌquá. Ải ꞌnị ải ꞌnăng săn, bản páo ꞌchí táo hả ꞌhướn ꞌcơn đê đa đo ꞌnọng ơi. Ăn ꞌva dản ꞌhua sưn ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ đảy ꞌtố đảy băng, ꞌtố sáư băng đo pay tưn hả ꞌhọt ải kê căm. Ăn ꞌva í keng ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí nhẳn pên bản phủ, ꞌchí ải bua sính ꞌquá chaư điêu ꞌnhính ơ. Sơi, sơi, sính ꞌtẹ đa, ải ơ, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ôi, ꞌva ꞌva chaư ꞌmắn ín kiẻo, đo ꞌpứng ải ꞌpứng căm. Đo ꞌnê ải ơ, ꞌmá ꞌnăng ꞌtếng ꞌnăng, bươn ăn đảy ꞌcọ ꞌquám tưn sính ꞌnọng, pên ꞌnọng ꞌnọng. ꞌVa ꞌmắn ꞌcọ ꞌcóng ꞌhứ ꞌpứng ải sô ꞌmá dăm, ꞌpọ ꞌhướn ꞌtê dao. Sính ꞌnặn ꞌnị đa, ꞌnọng ꞌhặc ꞌcốn sương ꞌnhính ơ. ꞌmắn ꞌva đảy điện sáư đa, lo ꞌva sáư ꞌnọng ꞌmắn ꞌcọ báu đinh thong ꞌmá ꞌtẹ đo. Ôi, ꞌmắn ꞌcọ khék điện, đi đeo pay sáư ꞌhướn ꞌquá ải ꞌnọng. ꞌVa khe sáư ải ꞌnọ, ải ꞌcọ pay tón ꞌiện, ꞌhế tảu ꞌcứn quê dao ꞌsịn a. ꞌMắn ꞌva khe sáư ꞌlạ, sáư ꞌnọng đảy ꞌviạk ꞌhướn a, ꞌtẹ ải ơi. Ôi, ꞌhịn ꞌtẹ ꞌlạ, ꞌhặc ới ꞌcốn sương ải ꞌnọ. Ôi, ꞌí ꞌmắn ꞌnăng ꞌchạ ꞌquám sương, ꞌpá ꞌnhính pay hảư. ꞌNo ꞌnị ải ơi, báu ꞌchư ꞌlạ, uôn ꞌnọng ꞌsiêm so ꞌeng ꞌmắn ꞌcứ đaư ꞌnớ. Đét sảy ꞌnị ꞌmắn ngắm hàng ngông. Hák ꞌva ꞌnhính ꞌcọ báu ꞌva ꞌlụt tan nhảy, đê ải ơi, báu ꞌlụt báu ꞌva ꞌlụt tan dôn. ꞌNọng ꞌcọ báu ꞌquám ꞌva ꞌlụt tan hiêm ꞌhụ ꞌphắng ꞌcứ đaư ꞌnị đa, ꞌnọng a ꞌcốn sương ꞌnhính ơi. Sín ꞌtẹ đa, ải ơi, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ôi, ꞌnọng ꞌpéng ꞌnọ ꞌtố sương đi, pé săng hên ꞌtẹ. ꞌNọng ꞌcọ kẻ ꞌquám ꞌhụ săng dú ta hên, ꞌlẹo ꞌnị ải ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌna ꞌnọng. Ăn đaư ꞌquám đaư báu pên, ꞌnọng ꞌeng ꞌcọ hếp pá ꞌnhuôn pay ꞌsiêm, páo đê đa, ꞌnọng a ꞌcốn sương ꞌnhính ơi. Sín ꞌtẹ đa, ải ơi, nhắm ꞌva ꞌnhính ꞌcứ ꞌsiêm so đa, ꞌtếng ꞌnọng. ꞌLọ ꞌva pên ải ươn chắng sín đaư. Ôi, hák ꞌva dăn ꞌhua ꞌsứn ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌmá cai, ꞌlẹo ꞌnị ải ơi ꞌnọng. ꞌNọng ꞌpéng ꞌcọ sa đảy ꞌmá ꞌtứ, ꞌsứ khảu báu pay ban ꞌnị ꞌnọng ꞌnị ải ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá ꞌpông đa. Dao ꞌnọng ꞌcọ cáu ải seng ꞌsịn ꞌnọ ꞌnọng. Báu ꞌchư ꞌnọng hák ꞌpéng sương ꞌcọ pá pay ꞌquám ꞌnhuôn pên ao, ꞌcứ đaư đê đa, ꞌnọng a ꞌcốn sương ꞌnhính ơi. Sín ꞌtẹ đa, ải ơi, bun ꞌpắn ha ꞌnọng. Ôi, hák ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ꞌmắn ꞌcọ ꞌcốn đi. ꞌLớng ꞌti ꞌmí, ꞌlẹo ꞌnị ải ơi, ꞌmí săng đaư ꞌmắn ꞌcọ hák ꞌtố pay ꞌtẹ. Ăn ꞌva ꞌmắn ꞌmặc đa, seng ꞌnọng hák ꞌmặc cai ꞌsứa ꞌsịn ꞌnọ, ăn ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ báu ꞌmí ꞌquám đaư ꞌtố ꞌnhuôn pay ꞌsiêm. ꞌCứ đaư ꞌnớ đa, ꞌnọng ꞌnớ, ꞌcốn sương ꞌnhính ꞌnớ. Sín ꞌtẹ đa, ꞌlạ ải a, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ôi, báu ꞌchư ꞌnọng hák pay ꞌsiêm, ꞌva đa săng khót ꞌmắn pên, pên ꞌnớ ải ꞌnớ. Hák ꞌva báu tin ꞌnọng ꞌpéng ꞌkhạy ꞌnị, ꞌmự ꞌnị ꞌpứng ải ꞌcọ đảy ꞌmá pắt dá tó đô chăm ꞌna đo ꞌquá. Ải ꞌcọ ꞌmá pắt tản sáư ꞌlạ, ꞌnọng ꞌnặn tắn ti ta hên ꞌcọ ꞌquá ải ơi. Ải ꞌcọ ꞌmá dưn hiêng ké nẳng, ꞌtố căn thua thoáng đeo đô. Ha, ôi, hák ꞌva ꞌquá chaư ꞌmắn pên yau tiêm, ꞌpi ải săng đaư ꞌmắn ꞌtố hên tẻng. ꞌVa ꞌnọng hák kheng, ꞌva đa, ꞌva đa ải bớng hên đé đô đô đa, ꞌnọng hák chaư điêu ꞌnhính ơi. Sín ꞌtẹ đa, ꞌlạ ải ꞌnớ ꞌchu chính đang ꞌtố ꞌpi ꞌnọng. Ha, ôi, ải ꞌnọng ꞌpéng đo ꞌí ꞌtố pay đảy, mết ꞌva ꞌsứa ꞌnị điêu ꞌna. Ăn ꞌva ải ꞌnăng ꞌtương cúi đa, sính ꞌnọng ꞌmự ꞌnăng ꞌcoi ꞌtố têm ꞌnị ꞌnớ ải ꞌnớ. Ô, ꞌnhá ꞌlứm sửa phác quản đáng ꞌnớ ꞌnọng ải ꞌnớ, thuông báu ải tẳng ꞌtẹ đô. Sính ꞌnớ ꞌtạu ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌTạu ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ăn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. Ôi, ꞌcứ ꞌmuôn đa, ꞌcứ sương ꞌnị ꞌnớ, ꞌchọ ꞌnớ chaư điêu ꞌnhính ꞌnớ ꞌnọng. Ơi ơi, ꞌpéng ꞌhặc ơi, ꞌmưa ꞌchớ báu ꞌtố ꞌtẹ điêu ꞌpi đa, ꞌmưa ꞌnớ áo hoa chaư ꞌtố ꞌtẹ ô, ꞌchu ꞌhặc bun ꞌpắn ải ơi. Ăn ꞌva đé hên ꞌpéng ꞌmá ꞌhứ điêu ꞌhua chaư ải pên ꞌsứ suôn ê ꞌluống khu báu điêu đô ꞌpéng ꞌhặc ơi, ꞌpi chính hôn hảư sính ꞌnọng đưa tán ꞌquám văn đề ꞌnớ, ꞌchu ꞌtiếng ꞌnớ ꞌcốn sương ải ꞌnớ. Té a la, ꞌnọng ơi, ꞌtố ꞌsứ ꞌnớ dăm, ꞌnớ ai ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌnị ꞌpéng ai ơi, khân nhá đảy ꞌtố ꞌpéng ꞌnớ, păn ꞌsướng đang phăn bẻo, cang ꞌcứn bẻo, póng ꞌcứn ꞌnê ꞌtố ꞌcứn đảy hún păn ai ơi. Ôi, báu ꞌva đảy la, ꞌnọng a, ꞌpá ꞌsiết cay ꞌsứa ꞌcứn ꞌnê ai ꞌnọng. Ha, ơi ơi, ꞌhướn ꞌhặc ơi, đôi song ꞌháu ꞌháng căn, đé ꞌhuống pi củ, ꞌnặn đé ꞌnọng ꞌhặc ơi, pi ꞌlẹo đảy tán ỉn, pên ꞌchu ꞌchớ ꞌmưa chiêm ꞌsứ ꞌnê, ꞌchu ꞌnê bun pá ꞌnái ꞌnê. Ăn ꞌva ꞌchớ ꞌmưa đôi song ꞌháu ꞌchương căn, pói ꞌquái kin nhả, au ꞌmạy đua hák ꞌquái sì, té ố ꞌchu hák ꞌcốn sương đang ꞌnọng ai ơ. Ha, ơi ơi, ꞌpéng ai ơi, song ꞌháu đô đảy hôm đảy, song ꞌhéng pên háp đéo, cái ba đô. Ăn ꞌva ꞌnọng đa, ai đô ꞌnọng đa háp hơ. Tưng ꞌhướn đé ꞌnọng háp đa, ꞌcốn sương chung ꞌchư ai ơ. Ôi, ai ꞌmá ꞌchăng kể, tiết trâu chết ꞌcốn chiêm ꞌsướng ꞌcứn ꞌnê, trâu ꞌhét giờ điều ꞌnê ꞌnọng. Ăn ꞌva đé hên ꞌpéng ꞌhứ, pi ai ꞌmứng ꞌnô ꞌnớ, ꞌchớ phớn mốc ꞌchớ ꞌnô ꞌnớ, ꞌchớ tán ꞌpéng pên ꞌnô ꞌnặn đé, ꞌpéng ꞌhặc ơi, pi ꞌnê tán kiẻo pên ꞌchu đảy khốp lai pi, té ố ꞌchu ꞌhặc ơi, bun pá ꞌnái. Ăn ꞌva đăm báu đảy đô sì báu sa, lo ꞌpéng ai ꞌmí pha ꞌnọng, sia ai đé ꞌnọng ꞌhặc ơi, khá đi ꞌnọng cáu khửn ꞌchong pi đa, ai ꞌnị ꞌmứng chắc lo ꞌsứ đé ꞌtố ꞌcứn đảy hún pá ꞌnái ơ. Ôi, báu ꞌva đảy la, ꞌnọng ơi, ꞌcốn sương ꞌnọng ơi ꞌnọng. Ôi ô, ăn ꞌva é tưng ꞌchu điêu pi đa, ꞌmứng ꞌnọ há buôn ꞌnớ đé, ꞌpéng ai ơi, ai đé tưng uôn, pi ai hả hảy, thôi ꞌnớ ꞌminh téng ꞌnớ ꞌcốn sương ai ꞌnớ. Ăn ꞌva pi ꞌmứng ꞌnọ é tưng đa, ꞌsịn ꞌnọng pi đa, hák cót mon ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọng đa, ai ꞌcốn sương chung ꞌchư ai ơ. Ôi, báu ꞌva đảy la, ꞌnọng a, ꞌpá ꞌsiết cay ꞌsứa đắc ꞌquá pi ơ. Ôi ô, ăn ꞌva é tưng ꞌpéng ꞌhứ, ꞌnguak pay tở điêu, báu hên ꞌnọng đa, cu ꞌna đưa, khuang đăng phay ꞌnê ꞌchu ꞌnê, ai ꞌnguak ꞌmá nưa, báu hên ꞌpéng ai, khắm chuống ꞌnị, păn hăn, ꞌmựt ꞌmá phôn sai, ꞌnị ꞌnớ ꞌpéng ꞌhặc ꞌnớ. Ăn ꞌva pi ꞌmứng ꞌnọ pay sai ꞌnăng ꞌtáng bom, tin ꞌchái ꞌphưa đảy, king ꞌcứn ꞌnê ꞌtố ꞌcứn đảy hún pá ꞌnái ơ. Ôi, ꞌmá ꞌchăng khá đa, ꞌchăng khay ꞌcứn ꞌnê pi ơ. Ăn ꞌva ai sương ꞌnhính ꞌhứ, ꞌchư chung ꞌmưa ꞌcứn bươn ꞌchoi ꞌnặn đé, ꞌpéng ai ơi, ꞌchư ꞌmưa bến căm khỏ, ꞌna đứk ꞌchoi pi đa, ꞌnọi ꞌnhang cang ꞌmướng ô, ꞌchu ꞌhặc ꞌcọ bun pá ꞌnái ô. Ăn ꞌva ai ꞌmứng ꞌnị ꞌnọng đa, ai ơi, đuống sương ꞌpéng ꞌhứ điêu, ai đuống đăm ꞌpéng điêu. Ăn ꞌva báu ꞌchư săng ꞌnọ ꞌmựt ꞌmá phôn sai, ꞌcứ đaư ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc ꞌnớ ꞌcốn sương chung ꞌchư ai ơ. Ôi, hên té a la, ꞌnọng a, ꞌchăng ꞌtố ꞌviạk đảy ꞌquám ꞌcứn ꞌnê ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌmưa ꞌsứ Ai ơi, khá ꞌnị pi đính tau, dám ꞌnọng hê rớp kin đảy ꞌnê ꞌpéng ai ơi, ai ꞌnọng nhìn sương ꞌpéng páo hoa, pi ꞌmướng quảng tau, ná ai ngân na na. Ăn ꞌva pi đính tau, dám ꞌnọng nhìn chếc thôn đi ꞌnê, ꞌpéng ꞌhặc ơi, na hủ nhìn cay khăn, pé sương nhám châu, thua đế ꞌnê ꞌnọ, ꞌchu ơi ꞌcốn sương chung ꞌchư ai ơ. Ôi, hên té a ba, ꞌnọng a, ꞌtố sư na dam, ꞌnê ꞌnớ, ꞌpéng ꞌnớ. Ăn ꞌva rung sương ai ꞌhứ, coi chip đa, coi hăn ꞌnớ ꞌchu ai ꞌnớ, coi dăm bay tiếng hua măn, khóa xí ꞌnớ, ꞌchu tiếng ꞌnớ ꞌcốn sương ai ꞌnớ. Ăn ꞌva xí pi ta, xí pi mâu, la ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc ơi, pắn pi ta, pắn pi, coi ꞌchư ꞌnớ kiểu, ꞌchu ơi tuần chân bàn, pú ꞌnái ơi. Nhìn ngon đa, nhìn sương ta rê pi ơi. Ăn ꞌva ai ꞌmứng ꞌchăng ꞌmá đô, khá ꞌnị ꞌtố pay đài, tư bươn đưa hãy, ꞌcứn đé ꞌpéng ai ơi, khá ꞌnị năm đài khửn, hoa té cứng ta té ô, ꞌchu ꞌhặc ai bun pá ꞌnái ơi. Tô tếm lơi. Ai sao đài, to ꞌnị đô, há mết xia, bái điêu đô, ꞌcốn chăn ơi, ai đô chí dài, ꞌquám hở, bun pắn ꞌtố tưm ꞌnớ, ꞌchu ꞌhặc đa, ai ꞌnớ, chai biển bà, là ꞌcốn hại, so giòn năm đăng, thôi ꞌnớ, ꞌchu ꞌhặc đa, ꞌcốn sương chung, ꞌchư ai ơi. Khắp tưm đa, đô khắp té lú, ꞌchu rút chạy điêu, ꞌnhính điêu. Khắp ý năng đó mới cả. Ăn ꞌnị na la, ꞌnọng a ꞌcốn sương, ꞌnhính ơi. Ơi, đa, há sương, ꞌcứn ꞌnê ꞌchu ꞌnê, bun pá ꞌnái ꞌnê. ꞌNị na, ai ꞌmá ꞌchăng kể, tên hỏi chắc câu chấm xuyên ꞌcứn ꞌnê, ꞌpéng ꞌhặc ꞌnọng. Ăn ꞌva chấm xuyên ai dụ cay, hàn ra ú cay khăn. Ai năng quê tau, dám ꞌnọng, ăn hê cay giáo, xin a đa, ꞌnọng a ꞌcốn sương, ꞌnhính ơi. Ơi, pi đính tau, dám ꞌnọng đảy khóa mó xuân, ăn ê, ꞌchu ꞌnê bun pá ꞌnái ꞌnê. Ai đi đô, ai ơi, ai cú đó bê phôn đính há ruộng, bốt cứng mây sai, và yên ꞌnê pi ơi. Há ꞌva ai đính tau, dám ꞌnọng, đô bác sĩ cùng ta già đến ꞌmứng sân ꞌquá đa. ꞌNọng a ꞌcốn sương, ꞌnhính ơi. Ô, ꞌnọng pá tàn, khót năn pên kín máu hua, ꞌcứn ꞌnê, ꞌchu hăng ꞌnê ꞌcốn sương ai ơi. Ba na ai a, mưa té chạu nọng tô ba íp păn đi nọng. Ăn nọng hên ai nọ, nọng cọ i kiểu đô nị ai ơi, ba pía biẻo nọng đa ta chu đảy mua đô đi. Ba đô pô hai đô pi đa, cọ khắp má căn nị đa nọng hák cốn sương nhính ơi. Ăn má ai nhăng má cọ tản chung pi đa, nhăng má chi cọ suôn phắc héo chua mưa ơi, cọ mák chua sương cọ suôn thanh téo chua, cọ ta đảy ai ô. Ô, mưa sứ to mưa đu đô đê péng nọ. Cái được cái này dù cẳng tay, dù Ăn ba rung hák đa đâu khóc sân. Điêu na pía hák sửa đương nọ nớ péng nớ. Ăn ba rung sương ai đến sương sửa la tôi na. Ăn ꞌmá tô to ꞌquám ꞌmen ꞌsiêm ꞌsứ ꞌnọ ꞌpéng ai báu chứ ꞌnọ đi ꞌnọng đa ai ơi, ꞌquám pi ô là tô ꞌnọng ꞌnọng đa báu chứ cuông chaư ꞌnọ ꞌquá, chứ hák ꞌmắn ꞌpá nái ꞌquá. Ôi, há bơi ꞌsứ tô ꞌnọng đu đô đê ꞌpéng ꞌnọng. Ăn ꞌva pên té ꞌmô sôm sả ꞌnọ ꞌnị ai há ꞌmắn ꞌmá cắp chếp pên nhà ꞌnhính đắc ꞌquá. Ăn ꞌva pên té ꞌchưa ꞌnọng ꞌpéng kê kheng ꞌmế ꞌếm ai báu tản đô ꞌquá đa ꞌnọng hák ꞌcốn sương ꞌnhính ơi. Ăn ꞌmá sôm chaư ꞌnặm ꞌnớ ꞌmé đa ꞌnọng ꞌnớ ꞌvạy ꞌmuôn pói pá đé ꞌnọng hák đé sôm chaư ꞌnặm ꞌnớ pô ꞌpéng ai, pô ꞌpéng ꞌnhính ꞌnớ ꞌvạy ai ꞌnớ pú sắm đăm khảu ꞌsịn đé tô ꞌcứn đê hún ꞌpá nái ơi, ai ꞌmá ꞌnớ. ꞌMáu ꞌmá đê đa ꞌnọng hák ꞌluống hák té ꞌmé đa ꞌnọng ꞌcọ báu íp păn đô đê ai ơi ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌluống păn ꞌnọ ꞌmé ꞌếm ꞌnhính ꞌcọ ꞌi hảư đô ꞌnị ai ơi, hák ꞌva ꞌvạy đa pík chaư au sư ꞌmá tăm đé ai đé ꞌnọng. Báu ꞌmen hưng đảy ꞌnhám đảy lắc cay háng bướng sửa ꞌnọng tôi na đa ꞌnọng hák ꞌcốn sương ꞌnhính ơi. ꞌMá sôm chaư ꞌnọ biên hai đô dản hák chuốp số bun ꞌluống ꞌnặn ê ꞌpéng ai ơi, chip mết sia khong ꞌnọ ꞌpéng ai téng đa ꞌviạk hương khong ꞌchu ꞌnọ ꞌquá. Ôi, ꞌva ꞌluống hák ꞌnhính té pên ꞌsứ ai báu pú ꞌnọi ꞌmá ꞌpá ꞌsịn đé ꞌnọng. Pên ꞌsứ tô pên đô đê ai ꞌnị, ꞌvạy hên ai ꞌcọ ꞌmá ꞌnọi ꞌmá mai ꞌsịn đé, ꞌvạy hên ai au sai pú chuôn nính suôn ꞌmá kiẻo, ꞌcứ đàn ꞌná ꞌpía biẻo, ón ꞌnọng đé ꞌnung ꞌmá kin biẻo đô. ꞌNọng ꞌcọ khín chaư ta pi ai ꞌnhét ꞌchí đô ꞌnị ai ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌnhét ꞌchí ta pi ꞌchọ ai pi ꞌmá khơi đô đê ꞌchọ ꞌchọ nét ta đảy ꞌnhính ơi. Hák ꞌva pên ꞌsứ ai điêu ꞌnăng ꞌmí đảy ꞌquám dễ chê ꞌnọng ꞌpéng phu báu lắc ꞌquá đa ꞌnọng hák ꞌcốn sương ꞌnhính ơi. Ăn ꞌva ai ꞌnhính ꞌva dản tô ꞌmế ꞌếm ꞌpéng chắng ꞌmá ꞌnị ꞌnưn hák ơi, ꞌcốn sắm chả đâu dáng kin khảu ꞌmướng pua điệp té ꞌnặn đê ꞌchu ai ꞌnị ꞌva dản. Ăn ꞌva ꞌnạ ꞌcốn sương ai ꞌnụ ꞌmá đang san hê khơi ꞌpéng ꞌnón quản ꞌsịn đê ꞌnọng hák ꞌnị chớ ꞌnặn ꞌnạ khuôn chả đâu chớ đảy khăm hô ꞌmá ꞌnọi chết năm ta ꞌmá ꞌquá ꞌchu ꞌquá ta đảy ai ꞌquá. ꞌMáu ꞌmá đê đa ꞌnọng hák ꞌcốn sương ꞌnọng ơi. Ăn ꞌnạ phua hák đa điêu ꞌnạ ꞌmé đa ꞌnăng ꞌmá đang dú muối tớp têng đô ꞌnị ꞌpéng ai ơi, đu khơi ꞌpéng hua ꞌcọ ꞌmế ꞌpéng đô ꞌnăng ꞌmá đang dú ꞌcứ ꞌmướng têng ꞌnạ ꞌmướng quái hết tảu. Mô ꞌmen ꞌchu cáu tản hả té ꞌchạu ꞌcốn ứn chính khơi sia đé tô ꞌcứn đê hún ꞌpá nái ơi. Ôi, báu ꞌva đê đa ꞌnọng ơi đa phu ai ai pi báu đô ꞌnớ ꞌpéng ꞌnọng ꞌnớ. Ăn ꞌmá ꞌsơi hơi ꞌnọng anh sai chung chứ ai ơi, ꞌcứ ꞌnị hák đa điêu chớ ꞌmưa ꞌnhám báu pú đô ꞌnhính đang ꞌcóng ꞌquá ꞌchu ꞌquá hún ꞌpá nái ꞌquá. Ăn ꞌmá ai sương ꞌpéng đê ꞌnọng đa ai ơi, chớ ꞌmưa ꞌnhám báu ꞌtó ꞌnhính khơi cản đê ꞌnọng hák ơi, chớ ꞌmưa ꞌnhám báu sả điêu ꞌnạ ꞌnhính khơi ꞌnướng đê ꞌchu hả ta ꞌcốn sương cay hả ngái ơi. Ôi, hính té đa ꞌnọng ơi chăm chứ ꞌnạ rông hê ꞌnớ ai ꞌnớ. Păn ꞌchớ ꞌmưa ꞌlẹng pết ꞌnệt ꞌpéng ai ơi, ai ꞌnệt ꞌmưa phả ꞌmưa ꞌnọng đa, ꞌcú siêu pên đai ꞌnệt ꞌchu ꞌnị hún ꞌpá nái ꞌnị. Ăn ꞌmá hưng tăm ꞌnặn ꞌhứ, ꞌnăng ꞌphắng ꞌnị ꞌnọ ꞌquám kháo chăm, to ꞌlống ꞌmá báu ꞌmen ꞌnọ, ꞌmính ꞌchu ꞌcốn ứn chính pê sia đảy tô ꞌcứn đê hún ꞌpá nái ơi.